Hey, You could spare man a minute or what? Spare a minute? Is like a car you want, man. Come on. Alright, good afternoon. I go make it quick, man. Make it quick, make it quick, make it quick. Man, I just see you beautiful skin and just drink your snow, come on. But left your number now. Left your number with the boss now. Like, is just say "left your number"? Because I just say left your number, you can't give me your number? See, you don't want give small man a chance. You don't even approach me right and you want me number. Like, move from here, yeah, right? I see back someday, you know. No one to fight with you. You don't even approach me right. You come 'bout left your number.